Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Альгьамдулиллагьи вагьда, вассалату вассаламу аля ман ля набийя баъда. Бугюн эсгережекбиз, нечик уллу гюнагь бар гишиден борчгъа акъча да алып, шону бермегенликге, ва нечик уллу савап бола шолай берип болмай турагъан адамны, борчун берип болмай турагъан адамны, шолай бираз енгиллик этип, шону геч къоймакълыкъ, шону савабыны гьакъында экисин эсгережекбиз, Аллагь буюрса. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Бухариде эсгерген гьадисинде айта: «Ман ахаза амвалан нас юриду итлафагьа, атлафагьуллагь». Ким адамланы малын, акъчасын алып, шо адам шону зая этмеге, пуч этмеге сюйсе, Аллагь шону пуч этер деген. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: ким эсе адам гишиден борчгъа акъча да алып, шону шо бермеген кюйде гечинип къалса, къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала шо гишини яхшы амалларын алып, шо кимге борчлу эди, шогъар берер деген. Эгер яхшы амаллар болмаса, шо гишини гюнагьларын алып, шо гишиге берер деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Дагъы да башгъа гьадисде эсгере: къайсы адам оьзю гишиден борчгъа да алып, оьзю бир де бермежекмен шо борчну, алып болсун менден деп айтып, шолай оьлюп гетген адам Аллагьгъа ёлугъар деп айта къыямат гюн, уручу болгъан гьалында. Дагъы да мунда эсгере: ким шолай бир къатын гишини гелешмеге гелешип, шону алагъан заманда шогъар береген магьар акъчаны артда берермен деп айтып, гьали берип болмай тураман, артда берермен деп айтып, юрегине къасты бар буса, шону бермеймен деп айтып, шогъар къасты бар буса, шо адам къыямат гюн Аллагь алдында зиначы болуп барар деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дуа эте болгъан: «Аузу биллагьи миналь куфри вад дайни», — деп айтып, «Аллагь, мен сени булан сакъланаман капирликден де ва борчдан да», — деп айтып. О заманда бир гиши эшитип айтгъан: «Гьей Аллагь Пайхаммары, сен шо капирликни борч булан тенглешдиремисен?» — деп айтгъан заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Тенглешдиремен», — деп айтгъан деген. Дагъы да мунда Табарани, Аби Дунья эсгере яхшы шынжыр булан гьадисни: дёрт тюрлю адамны Аллагьу Таала къыямат гюн азап берер деп айта жагьаннем ичинде. Оьзге адамлар, жагьаннемли адамлар шолардан инжинер дей. Биринчи адам оьзюню Аллагьу Таала жыжым булангъы ичинде табутну, шо ящикни ичине салып бегитер деген. Экинчи адам оьзюню ич бавурлары, ичеклерин таптап айланар деген жагьаннем ичинде. Экинчи адам оьзюню авзундан къан, ирин агъылар деген. Дёртюнчю адам оьзюню этин ашайгъан адам болур деген. О заманда бу гьар адамгъа, мунда уллу гьадис бу, эсгере. Адамлар айтажакъ деген бу табут ичиндеги адамгъа: «Сен не амал этеген адам эдинг дюньяда?» — деп айтып. О заманда о айтар деген: «Мен гишини малларын, бу акъчасын, бокъчасын, гьар бир зат алма да алып, адамдан борчгъа алма да алып, шоланы бермей эдим этген», — деген. Нияты да болмай эди деген шо гишини бермеге шолагъа. Экинчи адам, бу авзундан къан гелеген, бу авзундан къан, ирин гелеген адам, о къуру яман нас сёзлерин сёйлеп, шондан леззет алагъан гиши деген. Бу уьчюнчю адам оьзюню ичеклерин таптап айланагъан адам, о олай адамдыр, оьзюню уьстюне сийдик зат тийген заманы шону жувмай къоягъан адам. Дёртюнчю адам да гишини, адамланы, бу оьз-оьзюню этин ашайгъан адам, гишилени, адамланы артындан сёгюп сёйлеп, тилчи юрютеген адам деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьлген гишини борчу болса, шогъар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам жаназа намаз къылмай болгъан, айта болгъан: «Сиз къылыгъыз, мен къылмайман», — деп айта болгъан. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бираз къазават эте туруп, хыйлы ерлени къолгъа алып, кёп мал-зат гелген заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Кимни шолай борчу болуп оьлюп къалса, мен берермен шону борчун», — деген, берме тарыкъ адамгъа. А эгер де шо оьлген адамны оьзюню малы болса, шо оьзюню варислерине болур деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ай, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къылмай болгъан оьлюге жаназа намаз, эгер де борчу болса. Асгьабалар олар къыла болгъан. Дагъы да мунда эсгере: Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шолай бир оьлюню алып гелген заманда сорагъан: «Борчу бармы бу гишини?» — деген. О заманда адамлар айтгъан: «Бар», — деген. О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Мени намазым не пайда гелтирер о оьлюге, о оьлюню ругьу къабурда байлангъан буса?» — деген. «Ругьу ону кёкге чыкъмай», — деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сонг айтгъан: «Эгер де бир адам сёз бере буса, — деген, — шу гишини борчун мен аламан бойнума деп айтып бере буса, мен шогъар намаз къыламан, — деген, — герти мени намазым шогъар пайда берер», — деген. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Сизин ёлдашыгъыз женнетни къапусунда токътагъан, — деген, — оьзюню бир борчу бар экенге. Эгер де сиз сюе бусагъыз, шону борчун беригиз, — деген, — эгер де сиз сюе бусагъыз, шону Аллагьу Таала азабына беригиз», — деп айтып, бир къайнашагъан йимик айтгъан болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа бир гиши гелип сорагъан заманда, шагьит адамны бары да гюнагьы гечилеми деген заманда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Борчундан къайры къалгъан гюнагьы гечиле», — деген. Дагъы да муна эсгере бир гьадисни. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ант этип айтгъан: «لو قتل رجل في سبيل الله», эгер де бир адам Аллагьны ёлунда къазават этип оьлсе деген, сонг къайтарып яшаса, сонг къайтарып оьлюп, къайтарып яшаса, сонг къайтарып оьлюп, шо адам уьстюнде борч болса, шо адам женнетге гирмежек деп айтгъан деген, оьзюню борчун кютмей туруп. Нече керен шолай адам оьлюп тувуп, оьлюп тувуп, оьлюп тувуп, адам шо къазаватлар эте туруп, шо кёп савабы болса елкесине, шо адамны елкесинде борчу бар болса, шо адам женнетге гирмежек деп айтгъан деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, борчун бермей туруп. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «مطل الغني ظلم», — деген. Шо бай адам бир борчун берип бола туруп, бермей узатагъан адам, шо адам зулмучу деп айтгъан деген. Шо себеплерден Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьар заман гишиден бир борчгъа бир зат алса, шогъар орнуна бир залог йимик бир зат бере болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шо бир жугьутдан бир оьзюню уьягьлюсюн сакъламагъа деп айтып, ашатмагъа деп айтып, бир нече будай алгъан заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир жугьутдан, шону орнуна Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шогъар оьзюню кольчугасын берген болгъан, бу давда гийеген зат уьстюне. Шону берген болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шолай гьар адам гишиден бир зат алгъан заманда, ким биле, мен берип болмай къалсам яда оьлюп къалсам деп айтып, шолай орнуна бир башгъа зат берип, залог салмакъ яхшы бола. О саялы борч деп айтагъан зат бек уллу, тарыкълы зат, агьамият бермеге. Оьзюне Пайхаммар шонча бек шолай шагьит адам, оьзю пайхаммарлар булан, сыддыкълар булан болгъан адам, шо адамда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, борчу гечилмей деген. Бизин заман адамлар кёп хантав, шолайлыкъдан адам борчун бермей, оьлген заманда да адам шону борчлары бармы, ёкъму экен деп шону ахтармай. Гьатта алимлер эсгере, шо гишини борчу бар тура, гишиге береген борчлары бар тура адам гечинип къалса, шо гишини ожагъына ашама ярамай деп де айтагъан алимлер бар. Гьали эсгерейик, адам бир борчгъа адамдан бир зат алгъан заманда, акъча алгъан заманда, шону акъчаны еси бираз шону къойса, бираз артгъа теберсе, бираз шогъар бир мюгьлет берсе, бир заман берсе, нечик савап болагъан зат. Шону гьакъындан гьадисни эсгерейик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир гезик межитге чыкъма да чыгъып, адамлагъа айтгъан, ким деген бир чарасыз адам, бир етишип болмай тура, берип болмай тура борчун, шолай адам бир артгъа теберсе, бир айдан сонг беремен деп алгъан, бир ай гетди, сен шогъар бир дагъы да тебересен артгъа багъып, бир ай да, дагъы да эки айгъа, уьч айгъа тебересен. Шолай адамны ким артгъа теберсе яда шондан геч къойса, шо тарыкъ тюгюл, борчун бермесенг ярай, сагъа шо гьалал болсун, садагъа болсун сагъа деп шо геч къойгъан адамны Аллагьу Таала жагьаннемни иссилигинден, жагьаннемни къавгъасындан сакълар деп айтгъан деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, ким борчлу адамны борчун бираз енгил этсе, шондан геч къойса, къыямат гюн арш салкъынында бола деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ибн Гьажар Гьайтами айта: «وجاء في تظليله بظل العرش إذا أنظر معسرا أحاديث كثيرة». Шолай Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам кёп сёзлери гелген, къыямат гюн аршны салкъынлыгъында бола деп айтып, къачан адам бир артгъа теберсе, борчун берип болмай турагъан адамны болжалын дей. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, къыямат гюн бир де салкъынлыкъ ёкъ гюн, арш салкъынындан къайры, шонда болажакъ деген, ким артгъа теберип яда геч къойса борчу бар адамны деген. Ай, сагъа борчлу адамны геч къойсанг, арш салкъынында бола деп эсгерген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «من نفس عن مسلم كربة من كرب الدنيا», ким дюньяны къайгъыларындан бир къайгъыны бусурман къардашындан енгил этсе, тайдырса, Аллагьу Таала къыямат гюнню къайгъыларындан, къыйынлыкъларындан шо гишини къутгъарар деген. Ай, къыямат гюнню къайгъысы не зат болма бола, жагьаннемден къутулса тюгюл эсе, ай, шолайлыгъын Аллагьу Таала шо гишиге бережек. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, ким енгил этсе шо берип болмай турагъан адамгъа дюньяда, Аллагьу Таала енгил этер деген шо гишиге дюньяда да, ахыратда да. Ким бусурман къардашын бир айыбын, бир етишмеген кемчилигин яшырса дюньяда, Аллагьу Таала шо гишини яшырар деген кемчиликлерин дюньяда да, ахыратда да. «Валлагьу фи авнил абди ма канал абду фи авни ахигьи». Аллагьу Таала оьзюню къулуна кёмек этип турар, шо къулу башгъа бусурман къардашына кёмек этип тургъан чакъы заман ичинде деген. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, ким етишип болмайгъан адам, берип болмай турагъан адамны къоюп тургъан чакъы заман, гьали бир ай болгъан, бир айдан беремен деп алгъан, бир айны ичинде шо гьар гюнге сен садагъа этип тургъан йимик савап бола деген. Къачан шо бермеге заманы гелгенден сонг дагъы да артыкъ этсенг, дагъы да къойсанг эки айгъа, уьч айгъа, гьар гюнге эки керен садагъа этген йимик савап бола. Мисал учун, сен 10 000 манат алгъан, бир ай берер, бир айгъа къарап берермен деп, гьар гюн 10 000 манат садагъа этип тургъан йимик савап бола. Шо бир айдан сонг къойсанг, дагъы да мюгьлет берсенг, шо заман берсенг, шо бир айдан сонг гьар гюнге 20 000 манат садагъа этип тургъан йимик савап бола. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шунда шолай эсгере. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, Бухари, Муслим эсгере бу гьадисни, сизден бир алдынгъы умметдеги бир адамгъа малайик гелген заманы, жанын алмагъа гелген заманы огъар айтгъан болгъан: «Сен яшавда этген яхшы амалынг бармы?» — деп айтып. О айтгъан: «Мен билмеймен», — деген. О адамгъа айтгъан: «Бираз ойлашып къара», — деген, «къара», — деген. О айтгъан: «Мен билмеймен», — деген, — «бир затны, тек мен адамларыма шо сатып алып этеген заманы дюньяда бир бай адамны, бир акъчасы, бокъчасы бар адамны бираз артгъа теберейим», — деген, болжалын, заманын. «Бу берип болмагъан ярлы адамдан гечип къояйым», — айтгъан деген. Шо заман Аллагьу Таала шо гишини женнетге гийирген болгъан. Дагъы да эсгере гьадисде, къыямат гюн бир адам эки рагьмат айта Аллагьу Таала, огъар Аллагьу Таала мал берген, бир бокъча берген, бир дюньяда бир эркинлик берген, огъар айтар дей: «Дюньяда не амал этдинг?» — деп айтып. Аллагьу Таала оьзю бек билемиса, шогъар сорар дей. О заман о айтар дей: «Есим Аллагь, сен магъа мал бердинг, мен адамларыма сатып алып эте эдим. Ва кана мин хулукъи тажавуз, мени къылыкъларымны, мени къылыкъларымдан эди адамлардан геч къоягъанлыкъ», — деген. «Факунту, мен булай, бир бай адам зат болса, бир берип болагъан йимик адам йимик болса, бир етишип болмай турамса, артгъа тебер эдим болжалын, а бу бир енгил эте эдим огъар, а пакъыр адам, ярлы адам гелсе, бираз артгъа тебер эдим», — деп айтгъан деген. О заман Аллагьу Таала о гишиге айтар деген: «Ана агьакъкъу бизалика минка, тажавазу ан абди, мен бек тийишлимен гечмеге бу къулумдан, гечип женнетге гийиригиз мени бу къулумну», — деп айтар деген Аллагьу Таала къыямат гюн. Шу эки де гьадислер булан, алда айтылгъан, гьали артда айтылгъан гьадислерден англашыла, нечик уллу затдыр борчгъа бакъгъан якъдагъы зат. Адам бек чарасызлыкъ болуп, бек къыйынлыкъгъа тюшюп къалса тюгюл эсе, борчгъа алмаса яхшы бола. Гьали адам бир затгъа дамагъы чыгъып, тюкенде бир затгъа дамагъы чыгъып, бир опуракълагъа, гьар бир чашкагъа, гьар бир затгъа къатын ичинки бола кёбюсю. Ёкъ ерден адам борчгъа гирип, шолай зат этмек бек шариатда бек макъталгъан зат тюгюл, сёгюлген зат. Неге тюгюл, адам не заманда адам люп деп оьлюп къалма бола, сен алгъан затынгны гишилер билмей къалма бола, борчларынгны. О саялы гьар алгъан борчну язып юрютсе яхшы бола. Шо кимден сен алгъансан шо затны, шону орнуна бир башгъа зат берип туруп шогъар, шолай этип юрютсе яхшы бола. Ва бола-бола туруп, гесеклеп-гесеклеп боламса да, увакълап-увакълатып боламса да, борч деп айтагъан затны тез-тез берип, адам оьзюню енгил этме тарыкъ елкесин. Шо кюйде гиши шолай борчлар булан оьлюп къалгъан заманны, шону артындан къалгъан варислери, адамлары биринчи Аллагьу Тааланы борчларын кюйлеп, оразасы, закаты, гьажы бармы, башгъа затлары бармы, шолай Аллагьу Тааланы борчларын кютюп, сонг инсанланы борчларын кютюп, шолай мекенли этмек артда къалгъан адамланы елкесиндеги зат. Аллагьу Таала кёмек этсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.